Ekbar zodi hañsé faile, sari. Há? Ekbar hañsé no faile? Hañsé faile diyóla keén gorór? Iín no moddé ná? Accá, eri no dibi bála hotá. Tui yárfore goríbi ki? Firiti gorónor moza tuáre buzáiyum. Firitir moza buzábi dé. Firiti goródde iín no moddé bóle. Firiti keéngorí goródde iín buzár hoódde. Óu hazi. Óne ki firiti hoilla gorí goródde hoó sai? Monor hotá kúli hoiyum. Monor hotá kúli eré hobi dé. Accá, keéngorí kúli hobi dé, aijjakka hoóire dahá sai sai. Monor hotá kúli hoiyum. Monor hotá kúli hobi né? Óggoi, tor monor hotá kúli hoó, eddúrot tók. Aññí kessú hotá hoói dé, iín fúna ge. Accá, tuáñra de eén goríyoré, eén gorí, gaan uggúa cúndor gorí góla di, eén cúndor gorí toóu bídibi goró, iín abar TikTokor mazé aplódou goró. Accá, aññí ekkán yián buzí nofarir dé báiyain, onorá añáre kiyá buzái faribá né? Aññí buzí dé añárár beétor ijjot, córmani, aññí beétor buzí dé haré hoói faró ná, zibá añárár kurta ar matár thufi. E ziníccán táki dé, yián de asé añárár Islámor mazé bicí bóddoro, endilla maincóre añára ki gorí, mani. Mogor zediggí seder beder maiyafuaindór loi sodór bodór gorér, bekkín hoilla ódde endilla theikka matát di, endilla fanzami gaat di, kurta gaat diyoré, becbák éntu neele. Iín ki? Kiyólla endilla óde? Aññí kessú alamot buzí nofarir dé báiyain. Goró, mogor oinno torika loi goró. E torika loi noó. Aññí yar agor bídiyot hoói dé asé. Mani, e torika noó, oinno torikar sáte goró. Haré hoór hono fúnor, Allar. Toi nogoillé mottor eilla sodór bodóror mazé ené loçór foçór gorí féla diyé. Buijjó né? Háir, bekkúnoré toó ek aza kuwát asé, maná gorát asé, ar nogoijjúm, gorógoi, mone hoódde eilla gorógoi.